اڄ دے دور وچ ہر بندہ ڈالر کماوݨا چاہندے۔ اڄ دے دور وچ ہر بندہ آن لائن کم کرݨا چاہندے۔ اڄ دے دور وچ ہر بندہ فائیور تے کامیاب تھیوݨا چاہندے۔ ایندی وجہ کنے تقریباً ساݙی 70% جیڑھی نوجوانی دی آبادی ہے، او آن لائن کورسز توں ویندی ہے۔ لیکن 70% آبادی ساݙی آن لائن کورسز توں ویندی ہے، 90% آبادی ساݙی فیل ہے، مطلب فیلئر ہے۔ 10% جیڑھے ہن، او کامیاب تھیندن، 90% فیل تھی ویندن۔ اوندی ریزن کیا ہے، او میں تہاکوں ݙسینداں۔ پہلے اے ݙسینداں کہ اساں فائیور تے کیڑھا کم کر سڳدے ہیں، کیا کیا کر سڳدے ہیں۔ اگر تہاݙی انگلش اچھی ہے، اگر تساں کنٹینٹ رائٹر وے، اگر تساں چیٹ جی پی ٹی دا صحیح استعمال کر سڳدے وے، تے تساں سرچ کرو ایسے رائٹنگ۔ ایسے رائٹنگ سرچ کرو، ایندے اتے ݙیکھو، اے مختلف اکاؤنٹ کھڑن۔ ہݨ میں انہیں سمجھا ݙینداں، اگر تساں آکھو نا کم کائنی ایندا، ݙیکھو، اے 18 آرڈر لڳے کھڑن، 19 آرڈر لڳے کھڑن، 27 آرڈر لڳے کھڑن، 18 آرڈر لڳے کھڑن، ست آرڈر لڳے کھڑن، نواں اکاؤنٹ ہے، چھی آرڈر لڳے کھڑن، 54 آرڈر لڳے کھڑن، اے مختلف ہن۔ اگر تساں بیچلر کیتی ودے وے، ماسٹر کیتی ودے وے، گریجویشن ہے تہاݙی، تہاکوں کنٹینٹ رائٹنگ تے کم کرݨا چاہیدا ہے۔ کنٹینٹ رائٹنگ تساں سرچ کرو، کنٹینٹ رائٹنگ۔ اچھا جی، میری انگلش ذرا کمزور ہے اپݨی۔ اچھا، کنٹینٹ رائٹنگ اگر سرچ کریندے ہیں، اے ݙیکھو کنٹینٹ رائٹنگ دی جابس ہن، کاپی رائٹنگ، کنٹینٹ رائٹنگ، ایس ای او۔ جیڑھا میں سکل تہاکوں کھول کے ݙسیندا ٻیٹھاں، تقریباً سارے نوجواناں کوں آندیاں۔ لیکن فیل کیوں ہن، اے میں اینڈ تے ݙسینداں۔ اچھا، ہݨ اے ݙیکھو، 224 آرڈر لڳے کھڑن، 461 آرڈر لڳے کھڑن، 571 آرڈر لڳے کھڑن، 450 آرڈر لڳے کھڑن۔ ٻئی سکل میں تہاکوں ݙکھینداں جی، اڄ کل بڑی چلدی پئی ہے ورڈ پریس۔ ہاں، ورڈ پریس۔ ہݨ ورڈ پریس دا تساں ݙیکھو، ہل ہل ہل، 741 آرڈر، 278، 1000، 154، بلا دا کم ہے۔ اچھا، ٻئی آ مشہور شاپیفائی، ایندا تہاکوں ݙکھینداں۔ شاپیفائی ویب سائٹ، ٹھیک ہے۔ 541 آرڈر، 321 آرڈر، 1000 پلس آرڈر۔ ہݨ ݙیکھو، اے جیڑھا فائیور ہے، اے بھریا کھڑے، مطلب ایندے اتے اتنا کم ہے، اتنا کم ہے، تساں جتنا ارن کرݨا چاہو، کر سڳدے وے۔ ہݨ فائیور تے کم وی بہت زیادہ ہے، تے اساں سکھے وی کھڑے ہیں، لیکن ولا وی نوجوان 90% فیل ہن۔ ریزن کیا ہے؟ ریزن اے ہے کہ جتھاں تساں سکھدے وے، انہاں دی اپݨی ارننگ کائنی ہوندی۔ ہݨ ہک بندے زندگی ڈالر کمائی کائنی، او تہاکوں کیا ڈالر کماوݨ سکھیسی؟ ہک بندہ 30، 40 ہزار مہینے نال گزارا کریندے، او کیا تہاکوں لکھ ݙو لکھ کماوݨ سکھیسی؟ ہک بندے نے کݙاہاں کہیں فارنر کلائنٹ نال ڈیل ہی کائنی کیتا، او تہاکوں کیا فری لانسنگ سکھیسی؟ ہک بندے کوں فائیور تے اکاؤنٹ رینک کرݨ ہی نہیں آندا، او تہاکوں کیا فائیور تے کم کرݨ سکھیسی؟ مسئلہ اے ہے، جیڑھے چھوٹے چھوٹے اکیڈمی والے ہن، انہیں ݙٹھے کہ ایں ٹائم لوگیں دا جیڑھا رجحان ہے، او آن لائن کم دے بارے۔ لہٰذا ہک بینر لاؤ، اوندے اتے لکھو، "لاکھوں کمائیں"، تے ایڈمیشن سٹارٹ کر ݙیو۔ ہݨ جلے تساں ویندے وے لکھ کماوݨ، تے ایکچولی تساں او 20، 25 ٻال مل کے انہاں کوں لکھ ݙو لکھ ݙیندن، انہاں دا سرکٹ چلدے۔ تہاکوں کیا کرݨا چاہیدا ہے؟ جیڑھے 90% فیلئر ہن، اچھا، 10% جیڑھے سکسیسفل ہن، او ایں ہن کہ او اپݨی جنگ آپ لڑدن۔ پہلی شرط، سکل تساں یوٹیوب توں سکھ سڳدے وے، فیس بک توں سکھ سڳدے وے، کئی ویب سائٹاں ٹیوٹوریل پن تھئے۔ جتھاں تساں آ کے پھسدے وے، او ہے فری لانسنگ۔ فری لانسنگ تہاکوں اوندے کنے سکھݨی چاہیدی ہے جیڑھا فری لانسر ہے۔ ہک فارمولا بݨاؤ، جیندے کنے تساں ویب ڈیزائننگ سکھݨ ویندے پئے وے، اوندے کنے چیک کرو کہ سر تساں کتنا ویب سائٹاں بݨائن۔ اگر اوں کائنی بݨائیاں، تے پچھے تہاکوں اتھاں نہیں سکھݨا چاہیدا۔ اگر او آکھے اے وی میں بݨائی ہے، اے وی میں بݨائی ہے، تے سر کیویں پتہ لڳسی کہ تساں بݨائی ہے؟ تلوں لکھیا کھڑا ہووے، جیویں اساں ویب سائٹ بݨیندے ہیں، تلوں لکھیا کھڑا ہوندے، Designed by Innovative Sun, Designed by ISA، تو تلوں لکھیا کھڑا ہوسی۔ اگر ایس ای او سکھدے پئے وے، تے سر تساں اڄ تک کوئی ویب سائٹ رینک کیتی ہے؟ اگر تساں نہیں کیتی تے سر ساکوں کیویں سکھیسو؟ اگر گرافک ڈیزائنر ہے، سر تہاݙے کنے کوئی تگڑا پورٹ فولیو ہے؟ تساں گرافک ڈیزائننگ دا کوئی تگڑا پروجیکٹ کیتے؟ اگر کائنی کیتا تے ساکوں کیویں سکھیسو؟ سر فائیور سکھیندے پئے وے، کیا تہاݙی فائیور دی پروفائل ہے؟ اچھا، ہے۔ چوکھے ڈالر ارن کیتے وے؟ چیک کرو۔ اگر آہدے نہیں نہیں نہیں، اے سیکرٹ ہے تے کئی شے کائنی، ایسا کئی شے کائنی ہوندا۔ فائیور تے ونڄو، جیندی پروفائل چیک کرو، مل ویندی ہے۔ اگر اوندی کائنی، یا اوں شاذ و نادر کوئی 50، 100 ڈالر کمائے، جیڑھے بندے اپݨی پروفائل تے ٹوٹل 100 ڈالر کمائے، او تہاکوں کیا کماوݨ سکھیسی؟ اے ساریاں چیزاں ہن تہاکوں چیک کرݨیاں پوسن کہ آیا تساں سکھدے پئے وے او خود ڈالر کماندن؟ آیا جنہیں کنے کم سکھدے پئے وے، کیا انہاں کوں خود کوں کم آندے؟ آیا جیڑھا تہاکوں ہتھ پکڑی ودے، جیڑھا بندہ تہاݙا، اوندا اپݨا ہتھ مضبوط ہے تاں تساں کامیاب وے۔ اگر کینی، ڳالھیں نال کشا نہیں تھیندا۔ ڳالھیں نال، او ابا میݙا آہدے ڳالھیں نال جہاز بݨا گھنو۔ پچھیں ڳالھیں نال جہاز بݨا سڳدے وے کہ ایں تھی ویسی، ایں تھی ویسی، فلاں تھی ویسی، ڈھینگ تھی ویسی، پریکٹیکل کائنا تھیسی۔ اور تساں تجربہ کرو، تساں چوں ادھے بندے کیتی ودے ہوسو۔ میں اگر ووٹنگ کراں، تقریباً 90% لوگ آکھسن اساں ایبا کورس کیتی ودے ہیں، ایبا کورس کیتی ودے ہیں، ایبا کورس کیتی ودے ہیں۔ تے ارننگ دا پچھسو، ارننگ زیرو۔ کیوں زیرو ہے؟ او ات وجہ کنوں زیرو ہے کہ یار جیڑھے انہاں دے، کیا آہدن، پیر کامل ہن نا، کامل تاں نہ آکھسوں، جیڑھے پیر ہن، جیڑھے استاد ہن، انہاں خود کینی کیتے۔ میں تنقید کینی کریندا پیاں۔ میں اے کینی آہدا پیاں کہ میݙا انسٹیٹیوٹ جوائن کرو۔ میں اے کینی آہدا پیاں کہ ایندا انسٹیٹیوٹ جوائن کرو۔ میں تہاکوں ہک طریقہ ݙسیندا پیاں۔ اگر تساں کہیں فیلڈ وچ کامیاب تھیوݨے، تساں ونڄ کے اوندی ایکسپرٹیز چیک کرو۔ تہاݙا حق ہے، چیک کرو۔ چیک کرݨ دے بعد تساں ایڈمیشن گھنو، تساں داخلہ گھنو، یا ݙوجھے الفاظ وچ ایں آکھو، سستا روئے بار بار، مہنگا روئے ایک بار۔ ہک بندہ اگر قابل ہے، یقیناً اوندا ٹائم قیمتی ہے۔ اگر ہک بندہ 2000، 3000 ڈالر مہینہ کماندے، تہاکوں 5، 10 ہزار وچ او ٹائم نہیں ݙیندا۔ اے ذہن وچوں کڈھ سٹو۔ تساں اوکوں اچھا آکھو، برا آکھو، او تہاکوں ٹائم کائنا ݙیسی۔ اور اوندے ٹائم دی ویلیو ہے۔ اگر ہک بندہ 100 ڈالر ہی کینی کماندا، تے اوکوں تساں 5000 آکھسو، آکھسی، یار، کشا تے آندے، ایکوں میں آپے سکھا گھنساں۔ جیڑھی شے سمجھ نہ آسی، یوٹیوب تے ݙیکھ گھنساں، گوگل کر گھنساں، ایکوں سکھا گھنساں۔ 3 مہینے تساں گھلیسو، 2 مہینے گھلیسو، گھلیسݨ دے بعد تساں آکھسو، یار، ایندے وچ تاں کشا کینی، لہذا اے فیلڈ بری ہے، اساں سائیڈ تے۔ تے تساں سائیڈ تے جو تھیندے وے، میکوں اے ݙسو، جیڑھے فائیور دے اتے کامیاب ٻیٹھے ہن، اے ماء دے پیٹوں سکھے ہن؟ کائنا، ماء دے پیٹوں کینی سکھے۔ انہیں کوں سکھاوݨ والے قابل ہن، ݙوجھا، اے سکھݨ والے قابل ہن۔ سکھݨ والے قابل ایں ہن کہ اے نہیں کہ ذہین فطین ہن، محنت کرݨ ڄاݨدے ہن، ہدایات تے عمل کرݨ ڄاݨدے ہن۔ تے جیڑھے استاد ہن، او آلریڈی کماندے ٻیٹھے ہن، تاں ونڄ کے ٻال کامیاب تھیندے۔ آن لائن فیلڈ وچ آؤ، لیکن اللہ دا ناں وے، چیک کر کے آؤ۔ جیڑھی اکیڈمی دے ٻاہروں بورڈ پڑھدے وے، ٹھا تھیندے وے۔ جیڑھے فیس بک تے پوسٹ پڑھدے وے، ٹھا تھیندے وے۔ فلاݨا 30 ہزار گھندا ٻیٹھے، اے تاں 5 ہزار گھندا ٻیٹھے، اتھائیں ویسوں۔ فلاݨا 50 ہزار گھندا ٻیٹھے، اے تاں 2 ہزار گھندا ٻیٹھے، اتھائیں ویسوں۔ کیا حاصل تھیسی؟ اوندے بعد واپسی تساں ریٹرن واپسی مقام تے آسو۔ ولا 2، 3 مہینے بعد ولا ختم، ولا تہاکوں کوئی آکھسی نا، یار، آن لائن کم کرو۔ نہیں، نہیں، اے فضول ہے۔ اے سارے کوڑ مریندن۔ کوئی اصل ڳالھ نہیں ݙسیندا، کوئی سکھیندا نہیں، کوئی ہتھ نہیں پکڑیندا۔ ہݨ بندہ پچھے، قصور کیندا؟ قصور تے تہاݙا ہے۔ تساں غلط ڈیسیژن کیتے، غلط جگہ تے جوائن کیتے، شارٹ کٹ کرݨ دی کوشش کیتی ہے، سمارٹ بݨݨ دی کوشش کیتی ہے، بچت کرݨ دی کوشش کیتی ہے، راتی رات امیر تھیوݨ دی کوشش کیتی ہے۔ رزلٹ کیا نکتھے؟ زیرو۔ زیرو رزلٹ کنے بچو، اچھی طرح کہیں سکل کوں پکڑو، کامل استاد ڳولو۔ جیڑھا ویب ڈیزائننگ کرویندا کھڑا ہووے، یار، او ویب ڈیزائننگ بݨائی تے ہووے، انہاں کوئی ویب سائٹاں گوگل تے پیاں تے ہوون۔ جیڑھا فیس بک ایڈ پڑھیندا کھڑے، یار اوں کݙاں فیس بک ایڈ لئی تے ہووے۔ جیڑھا شاپیفائی سکھیندا کھڑا ہے یار، اوں کݙاں شاپیفائی تے کوئی پیمنٹ گیٹ وے لایا تے ہووے۔ اوکوں آپ کوں پتہ نہ ہووے بھئی ویب سائٹ دے اتے کیش آن ڈلیوری تے ہے، کوئی ݙوجھا بندہ آسی، اپݨے آن لائن پے کیویں کریسی، اوکوں پتہ نہ ہووے، او تہاکوں کیا سکھیسی؟ ہک بندے دی اپݨی فائیور تے ارننگ نہ ہووے، او تہاکوں کیا سکھیسی؟ فیس نہ ݙیکھو، سستا مہنگا نہ ݙیکھو، جتھاں ایڈمیشن گھنو، اے ݙیکھو کہ آیا اے بندہ خود کم کریندے، آیا ایں بندے دی کوئی ڈالر اچ ارننگ ہے، تاں اتھاں ایڈمیشن گھنو۔ ادروائز سارے اکیڈمی دا بائیکاٹ کرو۔ اساں ایویں کورے ٹھیک ہوں، نسے سکھدے ڈیجیٹل سکل، نسے سکھدے لکھاں روپے، ایویں تھوڑی کھاسوں، حلال دی کھاسوں۔ وسدے رہو، آباد رہو، جزاک اللہ۔